काई लिपण की भाई? अरे, यो तो खार पूर घणो हारो होयो है। कई वे, कदे टेम पे पोंछे ही कोनी आपां ती। थाए क्यो तो नी मने कि हांज का चालां, अबी मौसर में आगली टेम में जाणो तो आपां है। कोनी, एवरा पीली मोटरसाइकिल ती तो 1 घंटा में लगाई दूं हूं। चौमासा वो टेम चाल रियो है। अरे पाछी के पेला मालूम थी कई, पाणी तो पड़ी नी रियो तो योने। मो मालूम है कि पाणी आवे तो आधो पौण घंटो वरे ने निकली जाए। अब मने कई मालूम थी कि अणी गाम में अतरो पाणी पड़ेगा, यां से खार पूर है जा। हाल तो थारो गाम कम ती कम 5-6 किलोमीटर और छेटी यां ती। यो खार उतरे तो मौसर में गाम में जवावे, मालूम पड़ेगा अबी गाम में पूगा इतरू पागड़ी वई जा कटे। अरे माँ भाभी ने मत आदो सब टाकरा देगा वो मारे, केगा कशी काम वाली वई। हांज का आणो थो के, रात की रात रेती ने मली जाती। कोनी, एवरे पीली तो काम में वंगे लगाई, ने पछे यां मौसर का लाडू खावा आया ही तो, ने अणमें ही लेट आई रिया है। अरे अतरी बात अबी समझी जाएगा, खार पूर आई तो पुलिया पे पाणी थो, तो पुलिया पे निकले किधरू, पाणी कम हुए तो निकलेगा। कहो पामणा, अरे कां जाणो आपके? अरे थाई गाम के मेरे वांदरा खेड़ी है नी, 7-8 किलोमीटर दूर यां ती। वां मौसर है जई रिया मी, ये पुलिया कती देर में उतरी जागा? अरे पामणा कशी बात करो थी, पुलिया तो यां ज रेगा, पाणी उतरेगा अण पे ती। और माए गाम के मेरे गांव पाणी पड़ियो है। अरे या तो 7-8 घंटा बाद उतरेगा। पाणी चालियेगा नी पुलिया पे तो। अरे रपट घणी अण पे तो। कटे गाड़ी निकारी मत लीजो थी, नी तो खार में जाई पड़ोगा थी। जाओ वो, पाछा चल जाओ, यो मौसर नी वेगा थांका ती अबे। ओ बा, डरपाओ मती माने। आधा एक घंटा में पाणी कम वई जा, ने मारे मौसर में जाणो जरूरी है। मारे तो घणा हगा लागे वी ने। ने थी जाओ, थारे काम ती काम राखो। और यां लिपण का भाई जी डरपाई रपटी जावे। माने कदी कोई नदिया पार नी की थी कई। ए नानी, थी जण को मौसर करा जई रिया, वण के अतरी व्यवस्था नी वेगा, पाणी वरी रियो बार। वो तो भी होश हीरो के पामणा कम ती कम आवे तो हऊ वे। थी यां ती नदी में अलांग फलांग चल जाओ कटे तो हामे वाला को तो 20 रोड कटे थांको वैसे 12 दिन बाद। चिंता राखो थोड़ी चिंता, ने बात मान लो बूढ़ा ठेरा की। नानी तो कपड़ा पहन लिया तो कई मौसर खाई नी जाएगा कई। लिपण की भाई चालां अबी, यो मौसर नी वे आपां ती अबे। पाणी कम पड़नो कोनी है, ई बात तो यां रे दिन रात में सब मालूम है। ओ, कई वापस जावां हो, मारे मौसर में जाणो ने। काओ बा, थाए गाम वाला मालूम नी पड़े कि रोड चाले थोड़ी पुलिया ऊंची बनावे, हैं? अशी एटी पुलिया भी कोई बनावे नीचे आड़ी। कई काम आई री है पुलिया? पुलिया निकरा बले रे, के रुकवा बले रे? ए नानी, या कई पुलिया मने तो नी वणाई तो तुम और उमो दी री है। या पुलिया तो 20 साल पहला मारे पंचायत वाला ने बनाई है। ने ये रे मेरे खेत है तो खेत में पाणी नी भरवा, ने ऊपर ती पाणी निकली जा। अणी बले वणई दी है पुलिया तो। यां आड़े दिन आवां जावां मी तो। पाणी के दन तो रुकणो पड़े माए। यां हिद्दी वाट आवा की मने क्यो तो कोई। मैं रोड रोड जाता। कोनी, तेल वंचा वी शादी हिद्दा है ही तो। लो, अबे लाडू वंचिया थांका। ए हे, मु घरे जई ने रोटा नी करूंगा अबे, हाँ। मारे लाडू छोड़ा है ना ने। अबे बीच में मंडी आई री है। वहाँ होटल देखी रोकी दीजो गाड़ी। वहाँ पनीर की साग ने तंदूरी रोटियां ने पापड़ झाटकूं मु अबे, हाँ। मारे लाडू छूटिया तो लाडू तो बराबर करना पड़ेगा वो। तेल वंचाओ तेल। राते आवा को क्यो तो, तो एवरा आया 1 घंटा में मोसा बोले मो। अरे पामणा, मानी लो, यो भी हाँ सीज रियो है कि नानी खाली जीमा की की री है। या शायद की दुकान पे रोकी लेती ना है। तो नाम था कि 8-10 दिन के जीमा का पया निकाल दिया। हाँ कर लो ना, चाली पड़ो। अरे बा, बंद वई जाओ थी, नवी नवी वातां मत याद देवाड़ो। चाल, बैठ मोटरसाइकिल पे चालां। अरे पामणा, खा लो दादो, खा लो, थी भी ले लो मजा मारा। वीडियो लाइक ने सब्सक्राइब भी कर दीजो। जई रिया मी तो वापस। जिमैयो मारे तो मौसर। गाठो वियो मौसर मारे तो।